Kesah ke utan ngerunut ruso, ruso dibakto teberot-berot. Majenglah kito belajar bebaso, baso yen alus, baso yen gerot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mang Cek Bicek, napi kabar, apo kabar? Panggil lagi dengan kulo Cek Ya, panggil lagi, ketemu lagi yo dengan aku, dengan saya, dengan kulo di channel niki, belajar bebaso. Nano lali subscribe. Kemarin niku kito belajar kelap genti. Kelap genti wong petamo tunggal atau dewek. Kelap genti wong petamo tunggal, kulo misalnyo. Kelap genti jugo wong petamo jamak, wong petamo katah, kamek. Dinten niki, hari ini, kito ayun belajar kelap genti wong keduo tunggal atau dewek. Napi? Misalnyo, misalnyo niko. Napi dio niko? Niko itu artinya atau artinyo, retinyo kamu atau anda. Niko. Kito contoh kendumin, nggih. Niko Cek Bagus. Niko Cek Inten. Niko Cek Yusuf. Nah, jadi niku contoh dari kelap niko. Kito ulangi, nggih. Kito belajar besami dulu, nyebutkenyo, ngelapkenyo. Kulo Cek Ya. Niko Cek Dep. Aku, saya, Cek Ya, kamu, Cek Dep. Kulo Cek Dacik. Niko Cek Soleh. Yang kale, yang nomor kale, yang nomor duo, malah kelap genti wong keduo, tapi wong keduo jamak, wong keduo katah. Ya. Jadi, niko, niko niku sedantennyo. Jadi, niko sedanten atau niko niku sedanten angsal, boleh. Ya. Kamu semua. Nah, ini artinyo. Artinyo, kamu galo-galonyo, kamok galo-galonyo, kalian semua itu dipake bebasonyo dengan niko sedantennyo atau niko niku sedantennyo. Kalian semuanya, kalian itu semuanya. Kito contoh, nggih. Niko niku sedantennyo wong soge. Nah, kalian semua itu wong kayo. Niko niku sedantennyo wong benami, benami. Kalian itu adalah wong benamo. Niko niku sedantennyo wong soge, wong pinter, wong soleh. Nah, niku. Jadi, makenyo niko niku. Nggih. Sekarang, mak niki dinten diaturi, Mang Cek Bicek, makenyo dumin. Kulo Cek Ya, niko Cek Dep. Niko niku sedantennyo wong Palembang. Itu saos, Mang Cek Bicek. Salam budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lemaklah nian si daging ruso, cengkilah kata wong nano nyangko. Nanolah sungkan belajar bebaso, kulo yen ayun ngajari niko.